Ũla ũkwenda ũtethyo witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ easya kĩla vinda yonthe, nĩ mũndũ mũka. Na enda ũtethyo witũ, mavinda amwe ndĩsĩ tũkeka ata nũndũ imwe nona ite issue, lakini ũkethĩa mũndũ insist akasya ndetheesye nũndũ vena thĩna. Yeah. Mũndũ mũka ũyũ easya kwake vethĩawa vena timetable ya ũndũ lĩu waĩlĩte kũua. Yeah. Kwanza kia kaĩndũ kau. Kanũketa ndai. Kia kaĩndũ kau silence. Kana nĩ silent, kana nĩ silent. Silent, whatever. Ti silence. Kia kaĩndũ, ona ndũ isu kia silent nĩ nzeo sana. Nĩwe kia kaĩndũ kũ. Unaendelea na kumalizia. Okay. Tuendelee. Kana kĩtobosia, kĩtobosia oimu. No, bozia. Ono ndozie kia silent. Hello? No, bozia. So, ndĩsĩ kana kwenyu ve timetable, by the way, ya lĩu. Monday mũĩsaa chapo. Man, Monday mũĩsaa chapo. Tuesday. Yaani mwambĩĩaa Monday na chapati. Mwambĩĩaa tati. Nĩkĩ? Wa kelĩ. Nũndũ nĩthĩawa off on Monday. Okay, no kũya chapati. No kũya chapati. Tuesday vethĩa isyo. Wednesday vethĩa ngima. Thursday, kamkunde. Ngima, otherwise, Thursday vethĩa kamũsele. And weekend vethĩa nĩ kĩthombosanio. Ngĩsĩ kĩla kĩuawa. Vaa kwaku wĩ ave na kaplan. Yeah. So now madam ũyũ easya kwake yu ve plan ta ĩsu. Ya kĩla mũthenya ve kĩla kĩuawa. Yeah. Na easya mũũme kuma vau tene ngange, ndaĩ na thĩna wa kĩla kĩkũua, o kana kĩla wethĩa nĩkyo kwĩkata. Ngũĩsa. Nĩkyo kũya. Ũsu nĩwe mũndũũme. But yu mavikĩte vandũ ũkethĩa nũkũcontrol kĩla kĩkũua. How now? So, o kama ndĩ yethĩa mũua chapati na labda vauĩtwe chapati, ayasya syosu ndekwenda chapati. Na aiforce mũka alika yĩkonĩ amũuĩe kĩla ũkwenda. Ethĩa oka na fish, ayasya ĩfraiwe saa isu isu isu. Ekala wiki ũngĩ oka, ethĩa vauĩtwe ngima na nyama. Asya ndekwenda isu, enda kyaũ? Isyo. Enda isyo. Mũka nũkalika yĩkonĩ saa isu. Kana akaũwe. Kana akathooe kũla amũkangie ekata. So yu easya ndekwelewa. Nũndũ ndekwelewa nĩ kyaũ mũndũũme ũnatw'ĩkie. Anũkũlika yĩkonĩ acontrol kĩla kyaĩle kũĩwa. Nake aĩle ũya kĩla wethĩa. Yu ndakwĩa kĩveti kĩĩ atĩĩ. Mũsee ũsu oka kũcontrol. Alike ikonĩ we nũye. Ikonĩ thĩĩa. Aye ndio zina kuzuvio twa. Paiko twa ibu. Dictatorship ya, no, no. Nenda sosio. Sasa nĩwathũkũma, nĩwathũkũma mwana ũsu. It's okay. So mũndũ mũka atinda vaa iko, vaa nyũmba. Dictatorship ya lĩu. Hakuna, ũsu no mama. So, timetable yĩ ũndũ yĩilye, ũndũ ũla yatiiwa yĩilye. Yeah. Monday ve kĩla maua kyaũ, ile ta chapati tu wa chapati kitu tu wa Saturday. Saturday nĩ ũsu wa chapati. Na Saturday wethĩa vayaĩ mũndũ wa o kĩu anesa kũu kĩu eyo. Kĩu eyo. Monday sinzoku. So, with your timetable ve ũndũ ĩkũweta. Monday ve kĩla kĩĩsawa, kelĩ ve kĩla kĩĩsawa, katatũ ve kĩla kĩĩsawa. Yes. You can imagine ũvangĩthĩtye kĩndũ o waua. Nũndũ nĩ makũlyo vaa elĩ, ethĩa ve kalĩu ũkwete kũya vandũ vangĩ, no kwĩthĩa nũkamĩsĩ ya kwake. Me, kana no kwĩthĩa no kĩtaa kwĩthĩa ainenga mũka punishment. Nĩ kana labda ale amũlũnje, aete ũngĩ wĩ nza. No kwĩthĩa mũwĩa yani. No kwĩthĩa yĩthĩa nĩ punishment. So yu mũka nde, kĩveti kĩĩ. So yu mũka ndekwelewa. Ndikwona ĩĩ, ũndũ ndonya kwambĩĩa kũdictate the menu. From nowhere. Tena wĩ mũndũũme waĩle ũya kĩla wekata. Kĩla wethĩa. Yes. Na tene ndwaĩ na thĩna, nĩndĩ yu ũkwatie ndĩ. Kwe, eh? Nĩndĩ yu ambĩĩa ũcomplain. Oyu tene ndaĩ na thĩna. So nĩvatonya kwĩthĩa ve vandũ wĩthĩĩtwe aĩsĩla kĩuĩwa. That is one. No ĩthĩa kalĩu kũ nũkũwe kana mũyo ndakakwataa vaa kwake. So yu oka ayambĩĩa ũdictate vaa kwake vekana. Pauele ũsu. Kana yĩthĩa emantha kĩveti kĩĩ makosa nĩsinye wĩ maũndũ maingĩ mũno. Mbona nĩ endoku? No kwĩthĩa no ka punishment with I. No na veka katanu wonie wĩa na wethĩa nũwekata. Yeah. Na no kwĩthĩa enda kathengeesya kwake nyũmba. So emantha ũndũ ũkakosea wĩva. Ona kaĩndũ katune. Kaĩndũ katune nesa. So yu emantha ũndũ ũkakosea no wĩ nyũmba athi. Akathengeesye kyaũ? Aete katune ũsu. Aũme me maũndũ maingĩ mũno. So madam ũyũ easya ndesĩ na ũndũ ũla waĩle kũapproach the whole thing. Remember, nũkwenda kwĩthĩa e submissive kũla kwĩ mũũme. That ona oka saa sita kĩla ũkwenda kũĩwa wekata. Auĩwe. Ai, ndiw'a. Nĩnĩ kĩveti. Eka yu nĩsupport kĩveti. Ndwĩsũmbĩa nĩ ũkali wa mana. Eka yu nĩsupport kĩveti. Mũndũ kwa embĩthĩa saa isu ambĩe nĩlike yĩkonĩ. Ndwĩsũmbĩa nĩ ũkali wa mana. Mũndũ kwa embĩthĩa saa isu ambĩe kĩ ndĩkwenda lika mbuĩe kĩ. Nĩ ũsu, ũsu akeye wia. Ũsu akavalike. I don't. So sana, mũndũ mũka ũyũ kĩla kĩmũsaanĩtye nũndũ nũkwenda kwĩthĩa e mwĩwi kũla kwĩ mũũme. Lakini Nũkwenda play part yake ta kĩveti. But this lady anene na mũũme amwĩthĩangania tafadhali. Wona itwete avasi ũkino andũ manenete vinda yanata. Ai, lakini onake atwĩke o human being, atwĩke o mũndũ, aeke ũtwĩka nyamũ. Saingi mũtwĩka nyamũ nĩkĩ sana. Mũsee weka kũtwĩka nyamũ. Ai. Yu atwĩte enda ũtethyo witũ kwa 0703663183. Kana 0751992994. So sana kala niwe kĩveti kĩu wĩkata. Katwambĩĩsye vo. Kala niwe kĩveti wĩkata. Na nyiketa Oka akwĩ enda. Na sisi imagine niwe mesani. Imagine wa msavu nesa. Lakini aiko mimi zaki hii. Ndo mbu ya this and this. Ũsu ko tu dictator. Kana yo kana kagugwa aza kani kwa ngwenda suo. Ukatene. Kube kila wadi kiwe. Okay, we wenda kũua kĩla kũua ukatene. Yu kĩla kĩtuma nazo nĩ mũndũ ya manzano. Yeah. Kwĩ simu. Hata ungepiga mchana. Yeah. Wasenenda nũwe this and this. Na ũituma mbesa. Ũituma. No mako facilitate. Yeah, facilitate. Ala no kwenda kuiwa. So problem hivi sana. Madam ũyũ asienda ũtethyo witũ. Na wona vita va already no jaribu itondo tona. Ai, saa sita nilike iko ni mukau. Ona ndo ndiye waza. Ona saa itano yuko ilika. Ona saa itano. Ona saa ina. Ai, tatu na unilike ngamuya tu watumbe lakini. Saa ina. Ai. Ni mwitu ande mtu amzio. Nilike saa ina. Aye ni ngwezi. Na woka na we ũngũnĩa simu ũkambĩa wenda kĩ. Yeah. Singi na uzo tũkethĩa to andũ sana. We ũngũnĩa saa ina, ũkambĩa wenda kĩ? Iyo nĩ ũzovese nesa mũno. Ũke prepare. Kwanza no nĩ ũveti o kando na nini? Udictator. Kando na ti udictator, kando na manga. Dia. Kando na nĩ ũveti ũla ndo no kuyo. Na sasa uko na zano. Yeah. Lakini ũngũnĩte saa ina, ala timu manza na wendata. No, no. Aya, kuma kwacha wĩ na simu yaku wĩ ngũnĩa ũkambĩa siwo ndikwenda kĩla kĩ katika timetable. Because of course nĩwĩsĩ kĩla twĩsaa siwa mũna nĩsĩ mũno ũzoya. Itondo waumbĩa mua chapati on Monday, yeah off. Yeah. Eh? So yu nĩwĩsĩ by Monday, nĩwĩsĩ Monday wĩthĩa chau chapati. Nĩthĩa chapati. Wa kelĩ nĩwĩsĩ kĩla kwĩ na wĩsĩ timetable isu no mĩzoete. So you either way wote kwenda ka chapati kwa Monday. No ndapio kambĩa masuo be binenda nĩthĩa kĩtheri. Na ndapio neza again tia ego tindo indo lekela wani. Wĩsĩ ani. We. Yeka. Ame amene mewie nthĩ. Wako mũtangie kwanza watĩka ũtikazie mũno. 07036631 mũkaiwe wende. 0703663183. Ĩndĩ aũme ala mũlika ikoni, ona kũti kũlika ikoni, ũsu nũndũ mũnakũlika ikoni nũndũ ũyũ wenda kũua. Yu dictator bo wa lĩu. How now? Aki mũndũ ũmeleka shopping na ĩkalanzi anewe kĩla kĩko. Bas. Aũme nĩ mwasu. Yes. Ũyĩthaũka na remote. Ona ti we wike shopping. Wata. Ukeke shopping. So information sano ona aume alazi ona you okay aume alazi yo. Yes tano. Ndikwĩkĩa vau ĩ. Lakini aume alazi yo ona mũkani mama mie kĩla kyendete. O yu akũle kiwe kyaku wendete chao kĩla kũtavya. Yeah. Nĩwĩsĩ kĩla wendete. Nĩwĩsĩ nye kĩisyo. Yes. Nĩ kũya masani elĩ. So yu ũmũtreatia nesa na wĩkaa kĩla kĩndũ kyonthe nesa. Ona ũkethĩa ona zaku wa waka mũselo ũte vata nako ũkethĩa ũkangie kathario kaku na kaiwa kando. Kana akaũkũnĩa akaũkũlya we on tu we kinae wona mũndĩ ata. Yes. By the way mũndũ mũka atreatiwa nesa nake aĩle kwĩkalya ta the king. Na kethwa mũsee ndũkũnia wa simu kakulu. Dadi mũndũ ndo ya chao. Maana iko shida. Iko shida kwa hiyo familia. With your wife. Na aũme to provide. Thank you ndo akwĩkĩa vau nzĩnĩ. Yeah, aũme to ikata. Mo provide. To provide. Kethwa wenda nyama tuma na mbesa tene. Githo nyama. Kana uke uyuma nyumba nengane. Ina kwendeka ndu kesa kwanza ni kaka ulo wa kai. Wa yuka thani wa kibeti kewe kata. Maona, nĩwĩsĩ ndienda kwĩ nũndũ nye ndiua. But yu nĩngwona mũsee ũũ Nona ye unfair. Ate yeah. Sawa tu. Ũdictator ũsu wa kĩlĩu. Na no kwĩtha atanengana mbesa indi.